Voilà, la pièce à toi, té magnifik. Néna. Koman i lé, la? Té, donk, ou la vi sa, néna in nouvo kuizinié, la? Kuizinièr. Kuizinièr. Ouais. Mé in kuizinièr, sé pa la mashine ki kuizine. Anfin, le fé, la, le gro fé, lontan, i avé pa in kuizinièr. Ouais, i avé pa in kuizinièr. É donk, bin, sé madam ki kuizine, koman i apèl ali, alor? La kuizinièr. Hein, bon, bon, koté moin, alor, hein. Ouais. Banna sa kuizine, alor. Ékout, banna, koman, la mèm, i tien la pat. Sa, la, Lizmé, la. Lizmé, koman sa va? Bonsoir, tout La Rényon, koman i lé? Lizmé Turpin avèk nou zordi. Lizmé ki va nou fé in kok a lansièn, sé sa? Kok a lansièn, avèk mon ti sekré, lé la. Mon ti sekré, lé la, hein. Apré, kisa nou néna isi? Silvène. Silvène, koman i lé? Sa va, sa va. Ou lé bien? Ou donn in ti kou d'min a Lizmé? Bin oui. Ah, bin sé bien, sé bien, hein. É ou kuizine in pé, ou? Oui, mé la, zordi, sé Lizmé. Ouais, la, sa i lé. Dizon, sa i lé, ali port la pièce. Lizmé, toultan, banna i vé Lizmé kuizine. I fo montr azot ke nou lé miltifonksion, ke nou lé polivalant. Alor, non solman d'èt kandida oubien d'èt konséyèr minisipal, mé nou kuizine, nou néna in vi normal. Voilà, exactement. Kom tout le mond. Kom tout le mond, nou kuizine, nou fé nout spor, nou rotrouv anou ant fanm, ant ami, bin, nou profit é nou rotrouv anou tout osi avèk mon pilié ke lé la, Jean-Claude, ou la vi ali talèr la. Ma vi mon la, parske sa, Adrienne, ma alé oir ali in instan, ma alé oir ali in instan. Adrienne, té, si mi vien Kanal Austral é mi amèn pa Adrienne, bin la, lé grav, sé grav. Ah, bin oui, ouais, ouais, ouais. Eh, kri in kou. Adrienne! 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 Hein, kisa té di sa konmsa, la? Rambo. Rocky, Rocky, Rocky. Koman sa va, madam Adrienne? Ou lé bien? Oui, la. Ou lé bien? Bien. Hein, lé gayar, waouh, ankor in foi isi. Bin, hein. Èske mi voi aou, ouais. Tanzantan, pas in ti kou, vien oir anou. Mé la poloto. La poloto? Ah, mi koné. Ah, bin, lé bon, alor. Mé sé pa ou, Djélia, mèn aou. Ouais, Djélia, mèn aou, ouais. Ah, lé bon, lé bon. La, sé ou la mont ali fé roti kok la, la? Ah, lontan, oui. Lontan? Oui, lontan. Lontan, ou té fé roti kok dann marmit, nou, hein? Oui, dann marmit. Bin, koman i mèt dann four, sa, mi konpran pa sa. Ah, mi èm pa sa. Ah, moin non pli, mi èm pa sa. Roti kok dann four? Ah, dot pa i mèt dann four. Pa roti kok. Sa pa zafèr de, tu peux pas, la krèm, la krèm, moin, non. Ah bon. É ou, roti kok, lontan, ou té mèt dann marmit. Dann marmit. Hein, mèt in ti pé dolo. É de boi. In fé de boi osi. Ah, in ti pé de boi. Ah ouais. É de boi. Ouais. Ah bon, alor, lé bon, lé bon. Ma oir koman Lizmé sa fé sa zordi. Hein. Hein, mé i fo li vèy ali parske ta li kap bril sa, la. Sa, li mèt pa de sèl. Lé bon. Bon, mi sa oir bann la, moin, alor. Alé, alé, hein? Alé. La, néna du mond avèk nou isi osi. Koman i lé? Lé la, dousman, dousman. Sa va, ou lunèt lé bien vèr, hein? Ah, bin oui, lé vèr kom fèy vèr. Eh bin, vèr kom fèy vèr. Ouais, ouais, Djidra osi avèk nou. Voilà. Koman sa va, Djidra? Sa va bien, ou mèm? Sa va, sa va, sa va. Plézir d'èt la. Hein, alor, mintnan, ou lé dan l'IA, ou? Bah, i éssèy, i éssèy. Hein. Bah, les années passent, i éssèy de perfectionner un petit peu, et puis je pense que c'est la tendance du moment. Ouais, exactement. Donc, voilà, on essaye de... Hein, le dernier clip qui vient de sortir, ça s'appelle? Ça s'appelle Cadeau empoisonné. Ouais, Cadeau empoisonné. Ouais, Cadeau empoisonné. Bon, nou va pas talèr avèk Richard laba. Avèk plézir. É ou esplik amoin in ti pé, sé koi se kado anpoizoné la? Avèk plézir. Lé bon? Bien sûr, tout à fait. Ouais, si antretan, Milien i trouv pa ke sé koi le kado anpoizoné, parske koné Milien koman li lé, hein, Milien? Hein? Kado anpoizoné, Milien. Sali, koman i lé, Jean-Claude, an form? Sa va, sa va, sa va. Ou la vi Michel Polnareff la ni Kanal Austral? Hein. Michel Polnareff, son linèt. Non, mé linèt Polnareff lé blan, ah ouais, ali lé vèr. É shové la pi, parske li vièyi, té. La pil o touf. La pi. La pil o touf. Bah ouais. Ah bon. Aswar kèl kari néna? La, néna roti por. Épi Bernard sa fé anou in soté de poisson o légim. Soté poisson fré? O légim. O légim, dakor. Moin la amèn poisson pou li, mé sé du thon, hein, du thon marlin, mi rapèl pi de koi ma amèn pou li la. Li sa mèt sa dan la farine, hein, donk sa fé dé ti boulèt avèk, épi apré sa fé sot sa avèk dé brèd tout suit. Ouais, solman nou néna brèd la, la. Ouais, ma amèn brèd tout sa pou li, voilà. Alors, ce soir, on va manger des brèdes. Et après ça, fais attention sur cette belle expression race brède. Sé pa sa, nou, hein? Ah, ou bien. Mé sa va, i gingn pa kozé, i gingn 2 minit, i gingn pa. Eh, oua, dan la vi la, fo nou adapt anou partou. Ah bon ? Alors, Didier Dry, c'est avec son liard, il tourne ici. Ah oui, avec liard, il tourne. Exactement, tout doucement, méchamment. Ah, d'accord. Bon, tu manges avec nous ce soir, hein ? Avec plaisir. Rôti porc à l'ancienne, hein ? Avec plaisir. Rôti coq. Rôti coq. Et puis après, un sauté de poisson aux légumes. C'est plus que ça. Magnifique. Voilà, voilà. Et il a fait du Kanal Austral, les... Les magistrales. Kanal Austral, les magistrales. Ah. Alor, Lise May, kosa ou sa fé konmsa ? Alor, Jean-Claude, mi sa éséy tant in ti kou, in ti kok a lansièn, in roti kok a lansièn. Oui. In ariko rouz konm papa ma la planté, ma pa gingn bonpé, in, par kont. Sa ou la planté, alor ? Ma planté, ma pa gingn bonpé, voilà, in ti kantité néna. Oui, oui. É avèk in ti rougay papay. Ti rougay papay, in, voilà. Papay. La, ou fé mèt lo piman, lo zoignon, lo papay. Ah oui, mé la, i fo manz piman, i fo èm lo piman. Moin, mi ador lo piman, donk voilà. Ah, ouais, ouais, ouais. OK. Donk, é Bernard lé a koté de nou osi. É Bernard osi, ou sa fé kékshoz, ou la, Bernard ? Ébin, mi sa fé in ti soté poison. Oui. Avèk brèd soutien. Avèk dé brèd. Mé bon, mi sa fé frir lo poison avèk, sa mélanz la farine é tout. Ouais, la, ou la asézone ali, ou la, lo poison la, in ? In ti pé sèl, poiv. Sèl, poiv solman dedan ? Ouais, sèl, poiv. Voilà, OK. Lise May osi, ou fine asézoné, ou... Ma préfèr asézoné, ou fé poulé la ? Parske ma préfèr asézone lo kok, konmsa i donn lo gou bien avan, konmsa i atandri lo kok osi, épi... Ouais, ouais. É kosa ou mèt dedan, alor ? Ah, sa sé mon ti sekré, la osi, mé sé in ti sekré. Regard sa, sé koi sa, ou la marsh avèk out sekré konmsa, la ? Ah, mé oui. Ah, ma marsh avèk mon sekré, parske an fin de kont, i fé rir. Voilà, lé konmsa. Kan ou fé kui manzé, néna touzour inn i di konmsa, mé la pa konmsa i fé si, la pa konmsa i fé sa. Bin la, se sera mon sekré, pèrsone ne sora. Ah bon ? Bin voilà, in. É a la fin, tout lo moun va dir si lé bon, lé pa bon. Lé bon, in. Nou té koné lo sekré isi, in, parske kan ou regrèt de ne pas donner out sekré, donk sé in regré. Sé in regré. Donk, bin, mintnan, nou koné out sekré. Non, mé sé in sekré o volkan, o volkanik. Oui, sé volkanik. Ouais, sé in kok, in roti a lansièn a lo volkanik. In roti volkanik, in ? Ah oui, volkanik. Voilà. Ou va mèt lo non roti volkanik. Ma pa mèt sa dann in boutèy de whisky, boutèy de rom ou boutèy de shanpagn. Bah non, bah non, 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 volkanik, sé tré bien, in, sé tré bien, in. Volkanik, sé tré bien. Parske i fo nou boir in pé dolo osi, nou, in, in pé tanzantan, in. I fo dolo, i fo dolo. Voilà, voilà. Mèm ke, kosa ou lé antrin fé laba dann la pat ? Koté, la, nou éséy bien romèt la pat bien prop, parske mi èm pa kan néna défo si lo kok. Mé bon, ma alé oir in ti kou la pat la, si na pa défo dedan, voilà, la. Kosa ou lé antrin fé la ? Ou nétoy la pat. Ah oui. In ? Ah, ou nétoy la pat. Ah oui. Ou nétoy la pat, ou èm la pat. Ah oui. Mé konbien zanfan zot néna, oubien pankor fé, parske i paré ke koman la pat, ou gingn fé bonpé zoli zanfan. Ah, ébin, la, fé pou nou sa. Fini alor. Lès banna alor. Ouais, lès banna. I falé ou donn banna nétoy la pat la. Non, pa pou nétoyé, pou manzé. Ah bon, la pa pou nétoyé, pou manzé, alor, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, oui. Voilà, mé la, sé pou nétoy la pat, épi apré, sé la, dann lo roti, sa, konmsa, sa. Apré la, i voi sa, la. É la pat la, sé konm in régilatèr. Sé li i koné kan lo roti lé kui, non ? Kan li lé kui, tout lé kui. Tout lé kui. Tout lé kui, in, parske sé li ki kui lo pli difisilman. Ah, sé lo méyèr morso. Exactement. Sé lo méyèr morso. Ah. Atann, oh, Charline lé la, Charline lé laba. Charline, Charline ! Banna la nétoy pat, la di, na rienk dé zordi, in. Na rienk dé pat. Ah, va trouv inn pou ou, mé fo ramas bonèr, in. Inn pou ou, inn pou Lise May. Lise May. Sé lo méyèr morso. Bah oui, na... Alor, nou na lo gézié, nou na la zèl, nou na la pat, nou tout la kaz, la kaz i batay pou sa. Ah ouais. Lo morso blan, lèstoma, nou èm pa sa, nou. Ou èm pa ? Ah non, anou, tout sak lé korpion osi, moin osi, lo korpion osi, mi èm bien. Ah bon ? Korpion, in ? Ou la di kroupion, korpion. Ouais, korpion. Lo korpion, ouais, la zèl, la pat. Ah oui, sa sé nout méyèr morso. Ah, dakor. Méyèr morso. É ankor lo kok, kan néna, mi èm bien la krèt odsi de la tèt, la. La krèt osi, i manz sa ? Ah, lé ékselan. Ah bon, moin la zamé manz la krèt. Lé ékselan. Mi èm pa la tèt, mé mi anlèv la krèt dési, mi mèt dann mon kari, défoi. Ah, dakor. Ou mèt lo san osi dedan, défoi ? Oui. La, mé la, nou la pa gardé. Mé lo san, sé konm a lansièn, kan papa té abit dann la foré ankor, li té ashté, li té koup son kok, é té mèt lo san avèk de ri, lo sèl, poiv, zoignon, é a la fin, té mèt dann lo kari. Ah. Sa, sé vréman in tradision. Sa, sé la tradision. Ah oui, nou dé, ou la di an mèm tan. Ah, bah oui, ouais, ouais, bien, nou koné sèt tradision-la, in, de san avèk du ri dedan, in. Ah ouais, ouais. Voilà, in. Sé gayar, sa, in. Ah, sé gayar, sa, in. Apré, é sa, é domoun i fé pi konm la, mé... Lé domaz ke nou na tandans a pèrd nout tradision. Lo tan i évolu, sé vré, mé nou doi kan mèm, konm ki diré, nou doi kan mèm gard nout soush. Sé sa lo pli inportan. Bien sir. Sinon, nou lé pi l'île de la Réunion. Sa sra pi nou, an fèt. Ah bin, sra pi nou, sra in ot. In ? É ou la vi sa, néna ankor lo san dan la politik, la. Ah bon ? Non, mé... Kan i parl lo san avèk de ri, sé la politik. Sé la politik. Non, mé tout lé politik, de tout fason. De tout fason, kan zot i lèv lo matin, zot i boir zot kafé, lé taksé, sé la politik. Ah ouais. Nou diskit se soir, la, ou fé la télé, sé la politik. Ah oui. Mé nou, tout in vi lé jéré par la politik. Mé sé pa la politik ke mi parl, sé, an fèt, sé Lise May Turpin ki lé konmsa natirèlman, mé ki lé parti su la politik, mé pa la politik ki lé vni su... Ah ouais, ouais. Ou pans ke ou sra souvan dan la politik mintnan, in ? Ou pé mèt in pié a létriyé, konm i di, ou la mèt in bra prèsk a langrenaz, mé non. J'ai mis un pied dedans, et surtout pour remercier toutes les personnes qui ont osé, qui ont eu le cran de voter pour nous, pour défendre nos idées, pour défendre ce qu'on est. Oui, oui, je garde mon pied dedans et au contraire, je maintiens le cap et encore pour aller encore plus en avant et bien travailler. Dakor. Nou va parl talèr. Talèr, nou va parl, Jean-Claude. Lé bon, lé bon, lé bon. La, kosa i fé, sa i fé revnir ali in ti pé la ? Ah oui, bien rose, hein. Bien rose. Ah, moin, mi èm pa la viann kan lé blèm. Voilà, voilà. Ah, ouais, sa, sé sa lo fé pou Lise May ? Marmit la pa in pé pti sa, non ? In ? Non. Non, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, alor. Baisse le feu parce que là, baisser les choses. Ah ouais. Zot la pa voulu lo gro fé, alor, hein ? Non, konmsa, mi gingn lo roti, li rouzi trankilman san brilé. D'accord, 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 lé bon, alor. Hein ? Alé, lé parti. Je crois que les mains, ben, j'ai bien lavé mes mains, faut pas essayer. É la, sé lo kok antié, konmsa, koupé, dékoup, é la, dedan, konmsa. É la, va falloir tourn ali tanzantan, alor, hein ? Tanzantan, tourn ali. Tout lo moun sa batay pou la pat. Ében, na rienk dé, hein. Ouais, tan ki batay pa pou la po graton. Batay pou la pat, sé pa grav. Voilà. Voilà, la, nou la lo poiv tout suit dedan, hein. Oui, lo poiv, avèk in ti pé d'sèl, épi talèr, mi mètra ma ti sos dedan. Ouais, sèl, poiv ladan pou linstan, avèk in ti sos sekrèt pou lo mèt dedan. La sèl sos ki mi fé bien zot. Hein, sèl, poiv, pou lo rès, sé sos sekrèt, hein. Sos sekrèt. Voilà. Bon. Ben la, mi lès aou tourné tanzantan, mi sa oir in ti kou Bernard, parske Bernard va komansé son afèr, hein. Voilà. É erèzman zot lé la, hein. Hein, nou done in ti kou d'min, lay, zoignon, é tout sa. Bernard, ou la vi koman isi, na dé pèrsone bienvéyant, hein. I rann sèrvis, hein. I rann sèrvis, hein, voilà. La, ou prépar lo brèd tout suit. Dan lo. Ou mèt dan lo. La, ou mèt in afèr dan lo, la, ou mèt in pé d'sèl, in pé d'vinèg, rien ditou. Non, sa, non, brèd pa, brèd pa. Pou sa lavé sa, hein. Brèd pa bezoin, brèd. Voilà, voilà, pou sa lavé, hein. Ouais, ouais. Ou la vi, Bernard, li na rien pé shinoi, hein. Li koup brèd, li koup. Ah, ou la vi sa. Hein, Bernard, li lé pli gayar, non ? Ah oui. Ah oui. Hein ? OK, mé poukoi nou lé pa in pé pli shinoi, tout bann shinoi la, méyèr invansion la fé, sé lo koupré. Anfin, la invant bonpé zafèr, mé inn dé méyèr invansion la fé, sé lo koupré. Ouais, sé vré, an plis. Hein, anou, nout kouto, lé vilin, gard kouto, kosa i gingn, gard sa, gard kouto la. OK, gard sa, kosa i gingn, gard kouto la. Té, mé regard sa. In instan, li fé tout avèk sa. É ou koné, li plis rien, koupré, hein. Trap lo lay, mèt atèr, bat in kou d'koupré dési, hein, é apré li plish. É mèm zoignon, hein, in instan, li fé sa, koupré, hein. Ah oui. San oublié in ti bonjour à Monsieur Nounours. Hein ? Hein ? Ben oui, nout shinoi préféré. Ah ouais. Voilà. Ben, li fé 40 pla, li, hein. 40 pla a lèr. Hein ? Koman i yèm masalé ? Oui, ben, sé in shinoi ki la vni avèk malbar. Ou koné ke tout shinoi lé marié avèk malbar isi ? Sé vré ? Ben, domann mésyé Apeng. Anfin, in ti koukou a mésyé Apeng é son madam osi, hein, ke nou yèm bien. Akoz shinoi lé marié avèk malbar ? Ben, parske sé lé dé zèt lé pli zoli, n'est-ce pas ? Hein ? Oui, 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 oui. Malbar, shinoi. Ouais, ouais. Bon, ben, in ti koukou a la momon de mon garson osi, sé in shinoi, hein. D'accord. In garson shinoi. Ah, OK. Lisbeth, lé pa la pou gouté, la. Ou vien mèt dedan, ou komans gouté. Non, mé an fèt, li yèm lo koté la po. Li kroustiy konmsa, la. Sinon, parèy in pé graton pou li, la. Ouais, ouais, ouais. Ah, mi sa gouté. Ah bon ? Ou la trap lo volèr. Ma la trap, ma la trap lo volèr. La ou tourn ali, i fo alé délikatman avèk li, parske li kab krazé in instan, non ? Non. Ou va mèt lo fé, pa tro pti, non ? Non, sé bon, hein. Lé bon, hein ? D'accord, d'accord, lé bon, alor. Fo alé tanzantan rouzi in ti pé a shak instan. Ouais, ouais. É apré, li mèt sa sos. Lé bon, d'accord. Ou va di anou talèr, sos sekrèt, hein, kosa mèt dedan. Mé ma touzour vol lo ti morso, konm li di, a shak foi mi fé roti, ma touzour vol lo ti morso la po dési. Ah, ben, ouais, ouais. Out momon i koné, hein. Hein, atann, ma domann out momon, hein, li, ou koné, li sa fé roti. Apré, li pran in ti morso pou li, li. Hein, a shak foi, li lé konmsa, alor. Eh ben, alor, lé bon, alor, hein. Ou kuizine in ti pé ? Hein ? Ou kuizine in ti pé ? Ah, ou, Adrienne, ou kuizine in ti pé ? Sa. Ah, ou kuizine ankor ? Ah non. Ou kuizine pi ? Banna i kuizine pa, ou. Non, mé sé in ti pé pou moin, in ti pé pou moin. Mé banna i fé dot zafèr, la. Ah, dot zafèr, hein, ouais, ouais. Ah, mé sé pi, oui. Gro, gro kari, ou fé pi. Ah, mi gingn pi. Ouais, ouais. Mé in ti kari konmsa, ou fé. In ti kari, mi fé. Ti kari, ou fé. Kari lisi, kari zak. Hein. Ou gingn la mori, mi fé. Ah, sa ou fé osi, hein. Ou fé bien bouyi lo mori, koméla. Hein ? Mori koméla, i paré pa bezoin fé bouyi. Non, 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 i fo fé bouyi. Ah ouais, apré, si ou pran la mori dan la boutik shinoi. Voilà. Hein ? Ouais. Ouais, ouais, ouais. Hein, yèr soir ma fé in gayar la mori. Hein. Sé bon ? Bien bon. Sé in pé salé, sé bon. Oui, fo mèt pa tronpé. Ma mèt pa, mèt asé tronpé. Mèt pa, mèt asé tronpé. Ben, ah ouais, ben. Mintnan, mi koné. Ben. Ouais. Bon, alé oir banna. Sé bon. Sa sé lay, sa ? Oui, sa sé lay. I pil pa la, ou koup konmsa ? Sa sé pou Mésyé Bernard. Ah, Mésyé Bernard, i fo pa koup lay. Mésyé Bernard, ou koup lay konmsa, alor ? Oui, ben, au fait, là, c'est pour avoir plus de saveur. Donk, sa, ma gard, ou sé konmsa, ou koup lay konmsa. Hein ? Sé la fot de Mésyé Bernard. Di Mésyé pardon, s'il te plaît, parske sa, Mésyé Bernard la di amoin fé konmsa. Ah, sé sa, kan mi vé la kaz, mi manz, ou koup lay konmsa, hein ? Là, c'est un sauté. Ouais. Avèk in kari, lé pa parèy. Ah bon ? Sa, in soté, ben, i fo tout lé rod dedan. Mé pou manzé, ouais, lé, regard la, i koup lay konmsa, la. Ou té mèt an miksèr, ou té miks ali, ékout, défini, hein, néna pa la. Mé bon, ou sa mèt in zèf dedan, Bernard ? Ouais, sa va, bien sûr, là-dedans. Dan la sèl, poiv, ouais, un œuf, deux œufs ou trois œufs. Ouais, ouais. É apré, out farine, parske out farine lé la, sé la poud de maniok, sa, hein. Ouais. Hein, poud de maniok, voilà. Poud de maniok ladan. Hein, donk sa mélanz la poud de maniok avèk le poisson k'ou la fé maséré, konmsa. Ouais. Et puis, ah ouais, sa sé pou koagilé tout sa, alor. Ouais. Hein ? Eh ben, voilà. Je vais mettre ma sauce. Ou sa mèt out sos dedan, alor, hein ? Va sosé. Hein ? Dakor. Dan out roti, out roti, lé bien, la pri de la koulèr, la, hein ? É la, ou mèt out sos dedan, konmsa. Hein ? Bon, ou sa asézoné, hein ? La, asézone out sos. Ouais, c'est vrai que je suis pas trop sel, donc s'il va manquer un petit peu de sel, je vais rajouter, mais j'ai trop vécu avec les gens qui sont hypertendus que je suis traumatisée avec le sel. Ah, d'accord, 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 d'accord. Je connaissais les gens qui avaient des hypertensions, mais des gens qui étaient hypertendus, je savais pas trop. Hein ? Ben, c'est l'hypertension, c'est l'hypertendu. Attendu. Ouais, ouais, ouais. Bon, oui, bien là. Alé, alé, ben, ékout. La, lé mèt an kontribision. Ah ben oui, il faut. Ah bon, d'abor, poud de maniok à l'intérieur, hein. Konmsa. I fo bokou, la, Bernard ? Oui, ben, i fo lé bien afèr, la. I fo lé bien anrobé, hein ? Lé bon, hein ? Ah, ou sa fé in rougay tomat oubien koi ? Non, non, la, sé mi prépar lé zépis pou Lise May, pou mèt dan son roti. Ah ouais, parske i mank in pé dan sa sos majik, hein ? Voilà, donk i mank sa. L'ésansièl. Ah, bon, lé brèd de Bernard, lé pré, oui, la, son poisson, lé la, lé anrobé dan la farine. Sé la poud de maniok, hein, hein. Voilà. Ah ben oui, il est écrit fécule de poudre de manioc, hein. Voilà. Au moins, konmsa, le poisson i kraz pa. I kraz pa. Bon, apré, sa mèt sa dan luil, hein. Bien. Apré, sa fé dé ti boulèt de poisson konmsa. É pi, sa va fé sot ali avèk son brèd. Hein. Exactement. Ou mèt pa in pé zoignon dedan, dan le brèd la ? Ben, lé pa, lé na. Ah ben, néna la fine fèy lé zoignon. In fèy, pa in fèy, é k'ou la, ah ben, in ti pé de poiv, in ti pé. Ou mèt in bo pé de poiv, bien. I donn le gou. Ouais, é shinoi i èm bien poiv. Ah oui. Hein, ah bon ? Mé la, sé in pla shinoi. Oui, malbar osi ? Hein ? Malbar osi. Malbar osi i èm poiv. Oui. Ouais, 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 ouais. Ben oui, sé malbar, konmsa. Ben oui, sé malbar. Mé néna in pé shinoi osi, défoi, de tan zan tan, li, hein. Voilà. In ti pé de sèl, parske ma pa mèt. Pa mèt de sèl déza, hein ? Voilà. Ah, on va rajouter éventuellement après. Hein, parce que de toute façon, ça va être un peu siav, un peu plus. Sé in pla shinoi, sa, normalman, non ? Ben, in pé sos d'zuit plito ke siav. Ah bon, d'accord. Lé bon. É kisa i di aou mèt la sos d'zuit ? Mi sé pa. Li fé in afèr, li donn pou moin, sé... Il y a Ménard, agrément. Ah, d'accord. Ah oui, il n'a pas demandé si... Ouais, on a. É apré, talèr, si la poin. Té, érèzman, Ménard. Heureusement. Oté, lé bon. Bon, Bernard, ou sa fé, ouais. Ok. La, on voit le mot, un peu. Mais c'est pas grave, ça. Hein ? Lé bon, lé bon. Ok, alors. Un petit peu la farine. Koi ? Ah, oh, madam. Oh, tout marmit, tout. Ah, di Bernard, sa larg lo zafèr dedan. Ah oui, fo largé, la. Ah, fo largé. Ah oui. Bernard, sa fé frit ali ? Ben, ma fé dé ti grin, donk, mé i revien pa, ma mèt tout. Ah oui, ben, lé bon. Hein ? Hein ? Ou fine fé in pé ? Non, lé la, la. Ah, ben, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ah, ben, voilà. La, non, sé plito sa ankor, di lé sou doi. Ah, lé bon. Bon, ben, mé la, sa ou fé, apré, sa fé sot ali. Oui, sa fé sot ali apré. In soté de poisson. Hein, mé ou lé oblizé pas par la, parske sinon, li kraz, hein. Non, lé pa in késtion de kraz, li tonm, pou, néna in ti boté kan mèm, kan lé konmsa, hein. Ouais. Parske kan ou fé ali normalman, li lé zoli osi. Ouais. Mé apré, mi di aou, konmsa, li tonm pli zoli, kan ti pé de la farine é tout, li tonm pli zoli. Ouais. É pi, ou koné kréol, la. Li èm son afèr kan lé zoli. Si li voi, li fé in ti soté, tout sa, gayar. Mé de toute façon, la cuisine, i manz avèk la beauté d'abord, hein, les yeux d'abord, hein. Ouais, é pi le gou. Hein. É la boush apré, hein. Ouais. Mé apré ke la fé ariv dan la boush, sa, mèm si lé pa bon, lé bon, hein. Hein, ou kroi ou ? Ouais. Ah non. Hein ? Mi di non. Ah, moin, mi yèm pa, moin, kan lé pa bon, lé pa bon, mi di, moin. Ah. Sé dé bri a zot sa. Sé vré ? Non, mé zénéralman, lé bon. Hein, zénéralman, lé bon. Zénéralman, lé korèk. Voilà. Hein ? Lise May, kosa ou fé la ? Dékoup ? Li dékoup konmsa le... Li dékoup dan marmit. Exactement. Ah. Konm dan tan lontan. Konm dan tan lontan. Konmsa, le kok, li pran in pé plis de savèr. Ouais, ouais. La sos, li pran bien é ke, voilà. Voilà, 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 voilà. Hein, Gilda, ou la vi le kok ? Ah oui, c'est énorme. En plus, c'est bien doré là. Ouais, ouais. On voit que... Bah ouais. Ça a l'air délicieux. Mé la pat lé pou moin. La pat lé pou toi. Ouais, parske... Ou rès la pat pou toi. Ou la ankor fé zanfan, Gilda, koné pa tro, moin. Atann, mi di, ah bon, sé koi listoir ? Hein ? Sé koi listoir de la pat ? Bah, rakont aou apré, on va parlé. Dakor. Lès la pat pou... Pa an dirèk, alor. Gilda, tous pa tro, toi. Dakor, lé bon ? Non, sé bon, lé bon. Pa an dirèk, alor. Pa an dirèk, mé bon. Bon, mi lès lézot, moin, sa va. Koup la. Le grin. Le grin. Sa osi, le grin. Kèl grin sa ? Zariko rouz. Zariko rouz. Oui. Ah si, i yèm zariko rouz konmsa la. Ça, madame, tu as fait la balance, ça, il y avait ça ? Alé, fé sa, alé, fé sa. Aïe, aïe, aïe. É di kou, té fine prékui avan, té fine... Oui, èl la prékui, konmsa lé pli rapid. Ah. Prékui le grin. É bien, la, pou fé... Sos piman, sos piman. Piman ? Na koi dedan ? Hein ? In sos piman ? Atann, pou moin, de luil. Ah, ou mèt de luil la ? Sa va èt de luil, la. Aïe, aïe, aïe. Piman vèr, tout sa la ? Oué. Mé in ti pé zoignon, in pé lay, in pé koi ? Atann, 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 atann. Lé bien ? Lé bien. Banna la mèt anlèr, zis koté marmit. In ? Banna la mèt anlèr koté marmit. Non, ma mèr, ma fiy la. Konmsa, ou vèy. Si banna i fé in bétiz, koné kosa ou va fé. Si banna i fé in bétiz. In ? Si banna i fé in bétiz. Pran. Moin, mi di zis la vérité. Ou la mèm pa pi ozé di amoin, oui, sé la pasé. Moin té kroi, ou té koné bien ki ou té mon tou, mèm sa, ou la ozé fèr out jeu, out jeu. Non, non, pa anpoizoné, lamour fatal té blésé kèr. Oh non, oh, oh. Kado anpoizoné, si ou lé pa for, ou pé rès atèr. Oui, rann tout la vi amèr. Mon kèr brizé pou dé koté, dan ton manzé ou té pou gardé manti amoin, pou sot manièr for pou manipilé. Ah, lot sak rouz la. Sé déza kui, pré-kui. Azout in ti pé dolo. La fine mèt tout lo bann zépis é tout. É èske néna in téknik sa, in ? Èske ou kraz lo bann zariko ou pa ? Pou èt bien an krèm. Oué. Oui. Alor, èske i fo krazé ou pa ? I fo. Anfin, moin, pèrsonèlman, nou fé, nou. Oué. Parske sa la, néna in trik ke, bin, néna moun i yèm, néna moun i yèm pa, donk, di kou, Mé si ou vé lé an grin, i rès an grin, mé sinon, kan lé bien an krèm, mé fo krazé. Ou kraz ali in pé. Oui, parske li lé in pé du... É pi ou lès ali kui, donk ou kraz ali bien konmsa. Voilà. Anfin, nou, pèrsonèlman, nou kraz. Kraz. Alé, va dir ke, alé, lé troi kar dé kréol i yèm bien kan lé krazé, in. Bin oui. Parske la, kan an krèm. Parske sinon, sa lé dir, non ? Voilà, parèy, pa tro kui. É an krèm, lé myé. Ah oui. Ah, lé bon. La, ou sa fé la, ou sa fé ou ba fé ? Non, mi mèt ali, zis, zis. Zis, zis ? Rien. Ok. Kouvèr ali apré. Kan ou kouvèr, ou lé pa kontan ? In ti pé lay, lay, sos zuit. Sos zuit. Apré, in ti pé zoignon. Zinzanm, zoignon. Zinzanm, zoignon. Bon. Mé sa, la pa bézoin parske lo sos zuit lé salé. Bon. In, é la, ou pé done pa kui, in. La, mi antann li krépité, alor le ti pé dolo lé andan, li sava konmsa, sa évaporé, konmsi sa disparèt an in tour mazik. La, la pi dolo dan lo karay. Ala, koman li pé èt in afèr konmsa ? La shalèr i fé bonpé zafèr, sa, Didi Dries, koman ou oi, hein ? Mé sé in travay de profésionèl. Shakinn son afèr, hein ? Exactement, shakinn son afèr. Jean-Mani, regardez là. Ou va regardé. Exactement. Hein, li la di, oui, sa i sot lo poisson, la. Ah ben, nou va gardé in kou si sa vréman. Pandan ke lo poisson té dan la mèr, li la pa tro soté. Nou va oir si li sot avèk nou. La, li sot, Esther. Exactement. Eh ben, lé bon, lé bon. Non, lo zariko osi la fini. Hein, ou la fini lo grin ? Hein ? Zariko rouz ke Lise May la planté dan son kour. Lé vré, sa ? Chut, lé vré. Lé vré, vréman. Ah bon, dakor. Eh, madame, mon ti papa. Lé bon, alor. Dakor. Lé vré, lé bon. Lé vré. Ouais, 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 ouais. Lé bon. Bon, Bernard, ah, Bernard, koman ou na lo koudmin, la ? Ou la vi ali, la ? Ah oui. In koudmin, hein ? Profésionèl. Profésionèl. Hein ? Monsieur Chang Chang. Ah, gard sa, gard sa, gard sa, gard sa. Hein ? La, li fé ésprè, li oi dan la kaméra. Waouh, Bernard, ou koné pa koman li lé. Non, mé li fé parti de la pièce. Li fé parti de la pièce, voilà, voilà, voilà. Ti pé d'luil a l'intérieur. Pa bonpé, hein, parske nou tout néna in pé de kolèstérol, nou tout néna in ti pé de tansion. In pé bidon. In pé bidon osi, ah, ou pran tro. Moin la pran laz, moin la pran laz osi. In ti bidon mintnan. La doi fine alé. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Donk, ou la pa la, ou té fé sa avèk l'IA, ou ? Avèk l'IA. Ouais, avèk l'IA, sa i anlèv in pé bidon. Non, lé konpliké lo bidon d'anlèvé avèk l'IA. Ah bon ? Ouais, lé in pé konpliké. Sé in fo IA ou la ? Sé in IA 2.0. 2.0. Mé bon, lé bon, lé bon, la. Bon, plézir. Bernard, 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 sa la fé sot lo ti, sé koi konmsa li fé ? Ah, sé in soté de poisson au brèd. Dakor. Sé kèlkin ki sa ki la ? Au brèd. Ah ouais, voilà. I fo pa rès koté li, la, hein. Ouais. La, i fo pa rès tro a koté li. Lé bon ? Bon, Bernard, sa va, out fé lé pa tro for ? Ah, li bès in ti pé lo fé, la. Ouais. Voilà. Ti pé par ti pé, la, tout dedan. Bon, Richard, sa va ? Salut, sa va ? Lé bon, hein ? Hein, nou atak apré lézot, hein ? Nou na ankor dot zartis ki lé la, Gildas, Didi Dries ki vien shanté la. Merci à Richard, le boss de la technique depuis des années, l'ingénieur, 18 an, li lé la, hein, donk, exactement. Li koné dopi jeune é... Ou té jeune kan ou la vi ali, hein ? Ouais, exactement. É li vieillit pas, sé sa ki lé konpliké. Li vieillit pas, Richard, li vieillit pas. Voilà, la, lo poisson lé dedan, é nou rajout in ti pé de sos mazik dedan, konmsa. É la sos mazik, sé koi, du kou ? Ah, sé sos d'huître avèk dé zoignon, avèk in ti pé de zinzanm, avèk in ti pé de poiv, avèk in ti pé de, mi koné pa ankor, hein. In pé d'luil, pétèt, non ? Ah, voilà, voilà, voilà. É ou fé lé for, la, hein ? Mé i fo in fé for pou li, hein ? Ah oui. Ouais. Parske si lo fé lé pa for, li gingn pa fé sa, hein ? Non, non, non. Voilà, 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 hein. Nou rajout toujour in ti pé de sos mazik dedan. Voilà, lo sos mazik lé la, hein. Shak Shinoi na son sos mazik. I mank rienk lodèr de la télé. Hein ? Ouais, i mank rienk lodèr. Ah, lé, ouais, ouais. Hein ? Lodèr lé magique. Bah ouais, bah, la, sa i invant in télé, i apèl sa in télé an odorama. Bientôt. Si la, An odorama. Ok. On attend. Si na l'IA, nora l'odorama. Ah oui, voilà, voilà, voilà. Voilà. Nana, ni louké. Nina, ou alé louké in pé. Lé bien ou. Hein ? Anfin. La fin. Bien fait. É la, lé brèd tout, tout dedan. Pa konpliké. Hein, Richard, vien voir, vien voir sa. Ou la vi koman Richard, ke Bernard fé soté son poisson au brèd, hein ? Ah, donk, mélangé, hein ? Moi, j'aime bien ça, moi. Hein ? Lé bien rozé, lé bien rozé. Ou èm bien sa ? Non, lé bien doré. Ah ouais, ouais, ouais. Lé doué, Bernard, hein. Bernard, li la érité dé talon. Ah ouais ? Ah ouais, ouais, ouais. Bernard, ou lès a koté ti brèd laba. Lo koton, sé lo méyèr. Hein ? É sa, lé méyèr an plis. Bah oui, lo koton lé méyèr. Ah oui. Ouais, ouais, déza dan lo koton. Bien manzé, mé fo bien, lé bien kui. Dan lo koton. Ah, dan lo koton, pa ankor. Pa ankor. Lané proshèn. Bien kan lé krokran, an fèt. Ouais, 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 ouais. Sé la méyèr. Fo bien kan lé krokran, parske sinon, lo gaz, li désann. Li lé antrin de shofé, hein. Ah ouais, ouais. Fo alé vit, fo alé vit, Bernard, hein. Ah oui. Ah, mé Bernard, li koné, li fé sa. Bernard, sé spésialis, hein, sé in bon kuizinié. Ah ouais, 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 ouais. Gard lo kou d'min, ouais, ouais. Kou d'min, kou d'min. Hein ? Ou oi sa ? Parske son min lé tayé pou sa, li. Sa i fé bon, hein ? Voilà. É sa, i vit fé sa, parske la, apré, avèk la shalèr solman, lo brèd i kui, hein. Sé de mèm sa, sé parèy shé moin. Sa i fé parèy shé ou ? Non, non, par kont, Bernard, li fé in bon kuizinié. Mé la préparasion o dépar, in ti pé pli lon. Non, mé regard ali bien, moin, apré, mi kopi. Ah bon, pou refé ? Parske in foi, la fason li la fé kui lo poisson la, la donn amoin tèlman anvi de manzé. Hein. Ariv mon kaz, ma pasé a... Lo landmin, ma parti ashté. Ah bon ? Ah oui, sé tro bon, sé tro bon. Ouais, ouais, ouais. Sé in pé travay, mé la fason li la fé kui, an fèt, la, sé vréman, la donn vréman in bon gou, mi koné pa koman li fé. Ah. Pétèt sé la min mèm, mé son min, son min. Bernard, mont out min la. Mont out min la, mont out min la. Dakor. Mé, é, madam. Nina, salam, hein. Salam, hein. Eh, min malbar é shinoi. Lizmé, ou la vi la min ? Sa la min malbar, sa ? Hein ? Min malbar. Regard la min, Lizmé. Sé la min malbar osi, sa. Sa la min malbar osi, hein. Mèm si mon papa lé min malbar, té laba. Eh, min malbar, té laba. Atann. Gard, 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 konpar la min, gard, gard, konpar la min. Malbar. Oté, azot la, la. Ah, mé non, min malgash, mon, té koi, min malgash la. Gard min malgash koman i lé. Bon, Bernard, nou lé bon, nou, la, la. Bon, nou donn kèlkin pou gouté, pou. Alé, donn Lina, Lina la fin. Lina. Lina, lé sho, hein. Fé atansion, hein. Fé atansion, hein. Tiens. Souf dési. Pa tro sho. Voilà. Ou la fé sa avèk amour, mé frèr ? Fé toujour lamour. Dakor, sé bon. Ouais, voilà. Lé bon. Lé bon ? Tro bon. É le brèd lé vréman krokan. Ouais. C'est super bon. Très bien, non. Du sel, ouais, à point. Si vous faites un sauté comme ça, mais le massalé, comment il est, là ? Ah, c'est super. Ok. Le poisson, attends, je goûte le poisson. Bernard la mi poud maniok ladan. Ouais, ouais. Lé bon ? Na asé sèl ? Tout lé bon ? Tro bon. Tro bon ? A poin. Bon, Bernard, sé bon. Merci, Bernard. Hein ? Pour le plaisir créole, hein, sur Kanal Austral et pour tout le monde de La Réunion, hein. Tout simplement, un petit poisson colin, un petit peu brède, un petit peu de manioc. Ah, c'est pas du colin, ça, hein ? C'est pas du colin, ça ? C'est du thon. Du thon. Voilà. Non, le espadon, excusez-moi, le espadon. Espadon, espadon. C'est l'espadon, ça. Espadon. Ouais, le espadon. Non, là, franchement. Ouais, c'est du espadon, ça. Lé bon, alors. Ok. Bon, ben écoute, un instant, on passe à table, hein ? Voilà. Ah bon ? Regarde ça. La, ou yèm, ou yèm, ou yèm. Tsara be, hein ? Soa, soa, hein ? Tout sa, tsara be, hein ? Tena soa. Marnayon. Tena soa ba. Tena soa, la ? Ah. Ouais, sa fé, sa fé kaméra, la. Alors, bien, là, tout le monde a bien mangé ? Si, ben, donc, au fait, là, ben, au fait, oui, oui, tout le monde a bien mangé. Ben, remarquez que ça, on a plus de femmes que les messieurs aujourd'hui. Ah ben ouais, na Patrick ki lé pèrdi ant lé mésyé é lé fanm la, hein. Mé, mé Patrick, li bouz pa, li la pèr, li la salim la. Bon, bon, Christelle, nou retrouv ? Ben, nou retrouv konm shak semèn, hein. Ah, allez. Allez, à bientôt. Choisis soit le chien, soit le chat. Ben, ok.